Buăl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Dơ̆ng ƀơ̆t anăp dôm kơ tơmam tih să, nhen thoi kơ kông tih kơjung dah đak dơsĭ ƀlưch ƀleng jrŭ să, lu bơ̆n ƀôh kon bơngai iĕ đĕch. Dôm kơ jơ năr noh pơm kơ lu bơ̆n ƀôh dôm kơ tơdrong hloh kơ hlôh băt păng jơhngơ̆m pran đơ̆ng kon bơngai. Mă lei, dah dôm kơ tơmam lăng thoi kơ hmă đĕch mă pơm kơ kon bơngai pă gơh tơdrŏ tơdrĕnh thoi noh, na Tơ'ngla pơjing plĕnh teh 'nâu tih hloh kơ noh dơ̆ng. Năr 'nâu, năr mă 16 khei 11 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Joy Brunson, kơ̆l ƀai Tơ'ngla pơm dơnă kông groi. Kơplah hŏk kơpêng, inh jơ̆ bơngai pơm pơchơt suang tap ti păng pơgơ̆r khul tơpôl. Ưh kơ đei hơtŭt ƀơm tơdrong ƀan klơ̆m ƀơlŏng tơ kơpal bai hloi. Mă lei, kơplah bôl buăl inh bu kư̆m chih hiă anăn lăm khul ƀơlŏng, inh tơchĕng pơlong lăng liơ. Inh nhen thoi ưh kơ băt kơ tơdrong hơgăt pơngôi lei na tă kơ đei iŏk. Nhen thoi tơpă lu sư lăp kăl kơ thim minh 'nu bơngai hơwei giơng răp gô wă kơ tôm khul. Lăm ƀan blŭng a, inh blư thar rôp ƀơm ƀơlŏng hơwơl hơwang, na kơdâu tơklă gah bai khul gah noh. Lăm kơplah wă hơmet klơ̆m ƀơlŏng, bơngai pơtho ôr pret: “Ưh kơ trŏ bơih!” Mơlâu dêh, inh mơ̆ng brơ̆t dơ̆ng minh ƀôt. Đơ̆ng ƀơ̆t dei, rim wơ̆t ƀan ƀơlŏng hăm inh đei ƀĕnh tơdrong hiơ̆k tơtăm. Đei minh wơ̆t, lu nhôn đei pơjei hăm minh khul đe ang pran dêh. Lăng đơ̆ng ataih, inh pơlung kơdih, lăng lu sư kư̆m ưh kơ mah hli dêh. Mă lei, na minh 'nu lăm khul sư iung dơ̆ng, nhen thoi roi kơjung hloh, kơjung dĭng mah truh kơ ŭnh tơ kơpal hlơp đơ̆ng rŏng kơ kơ̆l sư. Inh hrĕh lăm tơdrong hlĭch tơpă, hlĭch dêh păng hli tơrơ. Ưh kơ đei hlĭch kiơ kơplah năr 'noh lu nhôn ưh kơ kĕ jei. Tơdrong pơm kơ jơ 'noh ƀlŏk răk jrŭ lăm đon tơchĕng inh ưh kơ sĭ lăp jơ̆ ưh kơ kĕ jei, mă yua kơ inh hui dêh kơ mơn lăm jơhngơ̆m đei tơdrong 'nâu: mơn ƀôh kơdih iĕ ioch tơpă ƀơ̆t anăp minh tơdrong kiơ 'noh tih hloh dơ̆ng. Rŏ lăng, đơ̆ng đunh dêh bơih, lu bơ̆n đei ưh pă mơn kơ đei tơdrong 'noh kơplah tơchĕng gah Ƀok Kei-Dei. Đei bơngai đơ̆ng 'lơ̆p lăp kơtơ̆ng roi gah minh Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu iĕm dim gơh găt. Đei bơngai kư̆m juăt hăm rup minh Ƀok Kei-Dei tơpăt ataih, păng thoi noh na đei lơ wơ̆t lu bơ̆n pơrơ̆ng pơ̆ng kơ war sư lăm minh anih rup iĕ ayơ noh, na hiơt khan sư jơ̆ Tơ'ngla mơsêh mơyang, sư ưh kơ sĭ lăp đei tơdrong mơsêh, na kư̆m hloh kơ đĭ đăng tôm tơdrong. Ƀok Kei-Dei dŏng pơklaih lu bơ̆n kư̆m trŏ jơ̆ Tơ'ngla yua nơ̆r akhan ăn kơ đĭ đăng teh đak gơh jing. Tơ'ngla pơlung lu bơ̆n kư̆m trŏ jơ̆ Tơ'ngla khan athei kơ đĭ đăng tôm tơmam kơpal plĕnh. “Inh gô năm adrol kơ ih, inh gô pơm kơ lu kông groi dơnă, teh pơchah lê̆ lu 'măng jang kong, gơ̆ lê̆ chơkăl pơsei.” Êsai chăl 45 trong 2. Inh bơih Tơ'ngla pơjing teh đak, đơ̆ng ti Inh kơdih pơm, bơlang lu plĕnh păng pơjing lu sơnglŏng. Êsai chăl 45 trong 12. Hli yom kơ Kră Yang wă khan ưh kơ jô̆ tơtơ̆ hli tơrơ ƀơ̆t anăp Sư, na jơ̆ hlĭch tơpă, kơkuh ƀơ̆t tơdrong Sư pơgơ̆r, noh jơ̆ jơhngơ̆m kơkuh yom tơ lăm jrŭ 'măn ăn kơ Pơtao kơ lu pơtao. Sư mơnat kơ đĭ đăng bơngai mă lui yom kơ Sư, mă đơ̆ng sơ̆ khơ̆ ning mônh. Luka chăl 1 trong 50. Đei kơplah jơ inh krao khan, na thar mơn ƀĕnh lăm jơhngơ̆m, ưh kơ trŏ yua kơ tơdrong kơdih oei apinh, mă yua kơ đơ̆ng kơdih đei Tơ'ngla inh oei pơma dơnuh. Tơ'ngla rôp đĭ đak tơsĭ lăm tơpang ti, na mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r inh. Tơ'ngla gơh pơm dơnă kông groi, na băt hơđăl anăn inh. Rŏ lăng, dang ei lu bơ̆n ưh pă đei ƀôh ŭnh sa jơ ƀôt 'nhĕt, dah kơtôch ŭnh chông trong thoi lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Mă lei lu bơ̆n oei oei kơkuh trŏ Ƀok Kei-Dei noh. Tơ'ngla đei blah ƀar pah đak tơsĭ Ƀrê. Tơ'ngla đei kĕ jei tơdrong lôch, păng Sư oei bơ̆ jang tơƀôh lăm năr 'nâu. Gah Yêsu Krist, Sư oei hơnơ̆ng ling lang, mă đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei truh tơ ning mônh. Hêbrơ chăl 13 trong 8. Lei na thoi noh, kơplah buăl krao khan, athei pơ̆n nuih pơyơ̆r kơ Kră Yang dôm lu tơdrong buăl oei kăl. Mă lei, 'nĕ kơ pơdơh ƀơ̆t noh, athei tơƀlŏk kơ jơhngơ̆m kơdih, ƀlŏk truh Tơ'ngla mă buăl oei krao apinh. Athei pơih nơ̆r Ƀok Kei-Dei, đŏk nơ̆r Sư, đŏk hơđăl jing re nơ̆r. Athei ăn tơdrong tơpăt gah tơdrong tih hloh đơ̆ng Ih, tơplih tơdrong buăl lăng tôm tơdrong. Kông kơjung tih oei găn ƀơ̆t anăp buăl la. Lăp minh wơ̆t dui jơhngơ̆m đơ̆ng Sư kŭm tôm wă pơm dơnă kông noh. Inh gô năm adrol kơ ih, Inh gô pơm kơ lu kông groi dơnă. Êsai chăl 45 trong 2. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih jơ̆ Tơ'ngla pơjing đĭ đăng plĕnh teh jrŭ să 'nâu. Thoi noh na oei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r kon. Apinh tơƀlŏk kơ kon ling lang chĕp răk anăn tih hloh, gĭt kăl đơ̆ng Ih. Apinh ăn kơ kon minh jơhngơ̆m băt hli yom păng tơtơ̆ lăm tơdrong hlĭch hlăch, ƀơ̆t anăp mơsêh mơyang tih tin Ih ưh kơ đei kiơ gơh pơtŏ pơting, păng lui kơjăp khan ưh kơ đei kông groi ayơ Ih ưh kơ gơh pơm dơnă. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n ngăl ưh kơ băt wă pơm liơ ƀơ̆t anăp dôm kơ tơdrong pơmat tat pơlong lăng. Nhen thoi kơdih đei pŭ iŏk tôm tơdrong, mă lei athei ngơk lăng tơ kơpal păng ƀlŏk khan, lu bơ̆n gah minh Ƀok Kei-Dei tih hloh. Sư tih hloh kơ dôm tơdrong hli tơrơ, dôm tơdrong pơlong lăng lăm chăl arih lu bơ̆n. Păng dah jơhngơ̆m buăl tơtơ̆ hli, athei ăn tơdrong tih hloh đơ̆ng Sư dŏng tơgŭm đon lui buăl. Ăn kơ buăl pơ̆n nuih năm hăm minh jơhngơ̆m ƀĕnh blai hli yom păng lui ngeh anih Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.